जैसा हम रा, असा ज हमारा साथे दूसरा रहे। अगर हम कोई का न्या एक जना को निवतो करा, तो वो हमारे न्या एक जना को निवतो करे। अन अगर हम कोई का न्या साकुट में निवतो कर दा, तो वो भी हमारे न्या साकुट में निवतो करे। करे कि नहीं करे? सही बात की रह्यो कि नहीं की रह्यो? अब एक गाम थो न, उना गाम का बाहरे एक भैया बैठा था, अन एक दूसरो आयो परदेसी। तो उन्ने उकसे पूछो, "राम राम साहब।" ते कह के, "राम राम।" ते कह के, "कां को गाम है यो?" ते कह के, "यो फलाणो गाम है भैया।" ते उन्ने कियो, "अच्छा, अच्छा। तो दादा, न्या सब कई कसो कई है, जमीन कसी है, न्या का लोग कसा है, या बताओ यार जरा म्हारे।" ते कह के, "क्यों पूछी रहा दादा तम?" ते कह के, "यार, मने म्हा गाम से जमीन बेची दी न, अबे हूँ दूसरी जगह जमीन लेनू चाही रह्यो है, तो हूँ सोची रह्यो अच्छी जगह जमीन ले लूँ।" तो कह के, "तमारा गाम को कई माहौल थो, कसा लोग था, माँ की जगह न कई थो, जरा वा तो बताओ।" तो के, "दादा, हमारा गाम को तो पूछो मत हो, माँ तो एक से एक किड़ाया मनक, दंगड़ाया मनक, जां की जगह जो नजर चूकी नी कि दुर्घटना घटी नी, कोई शटल खींची ले जाए, कोई स्टार्टर हेड़ ले जाए, कोई ढोर छोड़ दे, अन खेती में नुकसान कर दे दादा, न असा मनक कि भगवान बचावे उनसे। वा तो जीवता जीव मने इतरा दन नरक भोगी दादा, असो गाम है वो। न्या कसा है?" तो कह के, "न्या तो दादा उससे भी सवाया है रे, न्या तो हथेली में से हत्ती गायब कर दे। अच्छो जो तमने म्हारे से पूछ लियो दादा।" तो कह के, "दादा, तमने म्हारे बचाई लियो यार, अच्छो करियो, तमने बताई दियो, नहीं तो हूँ तो आसमान पर से पड़तो न खजूर में अटकी जातो।" तो कह के, "हाँ।" तो उन्ने उससे पाछी राम राम श्याम श्याम करीन चली दियो न पाछो एक बार धन्यवाद दियो कि दा, अच्छो जो तमने म्हारे बचाई लियो यार। तो उन्ने कियो, ठीक है भैया। उनकी बातचीत चली रही न, एक तीसरो आदमी दूर ढोर चरई रह्यो, वो उनकी बात सुनी रह्यो। अब प्रभु को असो करनो हुयो कि थोड़ी देर बाद में भैया एक और आदमी आयो, एक और आदमी आयो, ते वो भी संयोग से उन्ने उनसे या ज प्रश्न करे। आयो न के, "राम राम साहब।" ते कह के, "राम राम साहब।" ते कह के, "यार दादा।" ते कह, "कई?" ते कह, "मैंने थोड़ा कारणवश म्हा गाम से जमीन बेची दी है, अने हूँ दूसरी जगह जमीन लेनू चाही रह्यो है, तो न्या तमारा गाम को कसो कई माहौल है यार, जरा बताओ म्हारे यार।" ते कह के, दादा, पाछो उ ज प्रश्न उना आदमी ने उससे करियो कि दादा, अभी तक तम जिना गाम में रहता था, उना गाम को कई? तो कह के, "दादा, उना गाम को तो पूछो मत हो, वो तो धरती पर स्वर्ग थो हमारो वो गाम तो। मतलब कि अगर कई भी तमारे दुख, परेशानी, खुशी कई भी होए, आखा गाम का मिलिन एक दूसरा की असी मदद करने के लिए तैयार रहता। अन मतलब कि कदी मालूम ही नहीं पड़ी हो कि जाने पूरो गाम एक परिवार से ही रही।" तो कह के, "नहीं यार!" तो कह के, "हाँ।" तो कह के, "दादा, घणो अच्छो गाम हो, वो गाम तो म्हारे सपना में भी याद आएगो, वो तो खैर कारण नहीं होतो, तो हूँ असो स्वर्ग जैसो गाम छोड़तो नहीं।" तो उना दा ने कियो कि, "दादा, तम बिल्कुल सही साट गाम में आई गया, हमा गाम में भी सब मनक ना असा ज रहे, सब एक दूसरा की मदद करे, कदी कोई कई काम को नकारो ज नहीं करे। तम तो ट्रैक्टर को मुंडो लेव, खाली मन पड़े उको कल्टीवेटर मांगो, न मन पड़े उकी ट्राली फांदी न ले जाओ दादा। अने तमा न्या दूध नहीं हो तो पड़ोसी ना तमा न्या दूध की बाल्टी भर दे, सब पाव पाव आधा आधा लीटर दूध दे दे तमारे। अन कदी मोल लेने की भी जरूरत नहीं पड़े, न कदी तमारे अस्पताल वगैरह को कई काम पड़ जाए तो आखो आदमी समाचार लेने के लिए असो भागे, जाने कि तम घर का ज मनक हो। घणो अच्छो दा गाम है हो दादा यो।" तो उन्ने कियो कि, "दादा, तमने गजब करी यार, अच्छो बताई दियो म्हारे, अब हूँ इना ज गाम में जमीन लूँगा।" अब वो चली गयो ने, वो ढोर चराने वालो भैयो थो, वो फिर उका कने आयो कि, "दादा, या कई बात है रे, तने उके तो किद्यो कि हमा गाम बहुत खराब है, हमा गाम का लोग बहुत खराब है, अने इना दा के तने किद्यो कि हमा गाम का लोग बहुत अच्छा है, असो क्यों दा?" तो उनने कियो कि वो जो उना गाम का लोग ना के खराब बतई रह्यो थो, वो आदमी खुद खराब थो। जो खराब आदमी रहेगो, उके कां की जगह भी जाए, चोर के सगला आदमी चोर ई दिखे, चरित्रहीन आदमी के सगला ज आदमी चरित्रहीन दिखे। तो वो खुद लड़ाकू थो, तो वो जां भी जाएगो, उके तो असा ज मिलेगा। वो तो जां जाएगो, माँ की जगह मेर फाड़ेगो, अन पड़ोसी का होल का धड़े होल लगाएगो रे भैया। अन उके तो फुर्सत रहेगी तो कजा कीके टराली की हवा निकाले है। अने यो सज्जन आदमी थो, यो जां की जगह भी जाए, इका वाणी से, इका बोलने की मिठास से, इका व्यवहार से यो जां जाए, माँ की जगह स्वर्ग बनई दे। तो इका सरू मने इका या बात की कि बिल्कुल आप पधारो हमारा गांव में, तमारे जैसा आदमी ना की जरूरत है। तो मित्र हुण, हम जैसा रांगा, हमारा हमेशा असा ज आदमी मिलेगा। तो जीवन में कोशिश करनी चाहिए, यो हमारो मन तो है ने जरा चंचल रहे, यो लोभ लालच में आई जाने की कोशिश करे, पर हमारे इके संभाली ने राखनो चाहिए। अने हमारा व्यवहार हमेशा असो करनो चाहिए कि हमारा कारण कोई दूसरा के तकलीफ परेशानी नी होए। अगर हमारा कारण दूसरा कोई परेशानी नी होएगी, तो कोई दूसरा कारण हमारे परेशानी नी होएगी, या बात बिल्कुल नेट है हो। तो इका लिए हमेशा हंसतो मुस्कुरातो रहनो चाहिए अने एक दूसरा की मददशील आदमी रहनो चाहिए। बाकी आप सब म्हारा वीडियो देखी रहा हो यूट्यूब पर, उका लिए कोटि कोटि आभार आपको। और अपना मित्र ना के बताओ जो कि यो छोरो इंदर पटेल के वीडियो यूट्यूब पर मजे का वीडियो बनाए है। बाकी जय हिंद, जय भारत, जय श्री महाकाल। अरे फिर जन्म मत लीजे रे मन म्हारा, फिर जन्म मत लीजे रे, फिर जन्म मत लीजे रे मन म्हारा, फिर जन्म मत लीजे।